Duh, ma' jhâ' lesso. Pasa'an, pasa'an. Terus nakana ada dong. Main gitar, kira ta' gitar anak. Pasa'an. Terus nakana nih pola dua itu. Nyala lagu sholawatan gue. Pola pasa'an. Bârâmma, puasaan dia ta' molako. Enggak ka sugir, Bro. Apa di, udah apa di? Iya, sugir, Bi. Nemmo apa, Mi, anu? Iya, sugir ambu ta' puasa. Buru wala kan. Engko' tako' tergoda lagi. Iya, ta' bisa, ndak burung sugir, jira asmaan. Iya, sugir, jirèya lakar ta' bisa jhâ' lakar. Iya, Islam KTP, Bro. Masa? Iya, kok. Aro-aro sugir. Kembar. Dia ma' roko' nana, su. Dia marah deh, sampai. Iya, mayu. Mara no' kono ini sugir, Bi. Sindung, sindung. Sindung, sindung. Jira, jira, mon temmo. Kamu ta' ngaku, deh. Jira, jira, kana roko'. Ger. Bâ'na ma' nyèmona-mona, Ger? Bânnè mona-mona, arèya sholawat. Lè, ma' nyèmona-nyèmona, ya. Bânnè mona, arèya sholawatan man ana. Mara sè jimmanjing, tojo, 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 Fibra. Tojo, tojo, lu, tojo. Pasa'an nyèmona-nyèmona. Bânnè mona, arèya sholawatan bulan puasa man ana. Nah, dari di mana? Iya, Ger. Dari tojo na, Ger. Ta' nemmo lako. Tos, tos, lho, Ger. Bâ'na pasa'an-pasa'an ma' aroko', Ger. Kan Muhammadiyah, Ger. Iyâ, Rebbhu. Mon NU, Kemmès. Iyâ, mon sè Islam KTP, iyâ, nga' bâ'na jirèya la, langsung tellasan. Iyâ, kok malam lupa, ya. Terus lupa, ya, Mbak. Sahur. Ya, terus acara ta' puasa, kok. Bukan masa puasa. Iyâ, puasa, kok, Ger. Sè la nga' rèya, lèncong. Sih, masa' bâ'na puasa, mon nèngalè roko', ya, Lukman, masa' ta' terlaras. Uh, mas panas sampe' kena, karoko'an bhâi, lo. Bâ', Ger, bâ'na ma' dhâddhi setan di odi', Ger. Lebay malem nangko' ta' sahur. Serius lebay. Kancana puasa, terus juga puasa, bâ'na. Masa' bâ'na ta' sahur, ah. Coba lah, Pak, ada sebelas dua belas bâ'na kok. Iya. Der, der. Mon pola nangko' lapar lah, Tim. Iya, marah, ya. Dia ada kina, patennang. Arè yang kok ta' nusik ka beli, sing anu, bukan, Bang. Coba tanya sebelas dua belas. Uh, bilâ nèngalè roko'. Arè, arè, Lukman. Huh, ma' nyaman lah Lukman. Masa' ta' tergoda, kan carè kok. Uh, jhâ' ko' sè roko', om, arè, kana. Jadi ngekos bhâi, masa' ta' terro, eh. Ger. Iya lah, suka roko'. Karo, dâgghi' la bilâ ta' Bârâmma, Dir? Bilâ tadâ' pèssèna dâgghi' mayu ngamen bân lah. Pas polè. Apa melli roko'? Lah, Ger, èman sataon sakalèyan, pasa'an. Bânnè sataon sakalèyan, sataon rèya 30 kalè. Sakèng ko' ngalaè sakalèyan. Memang ta' kowat, ya, Bos. Apa jadi rumah, Bos? Ma' nyaman sè bâ'na jârèya, Ger. Mon anu ko' noro'a sè bâ'na bhâi jârèya. Iyâ mara rèya, ya. Karo kok langsung. La, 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 cè' cara jârèya, kangko' ka adâ'. Iyâ, la, iyâ, la, la, la. Mara padâ jâ, Ger. Kang terus jâ, Ger. Arèya roko' apa, Ger? Oh, sè anyar, Dek. Sè anyar, Dek. Pengeluaran sè baru, Dek. Huh, adâ' la kana' temmo iyâ, la roko' ana'. Kada situ ya kana'. Huh, ya. Terus itu lah. Ngerti ngotani roko', Ger. Ngomong ka sapa? Belum ngoca' apuasa? Bijak tergoda ngoca' bâ'na. Bâ'na la ngerti jâlâ. Ta' bisa jâwâb, Ger. Iyâ, engko' la ta' kowat, Pak, di rumah. Iyâ, Bang, sè, Bang. Sè puasa, ma' puasa. Sè ta' puasa, iyâ, ngangko' rèya. Noro', noro', noro' engko'. Ngara, bhâi. Ada kan la padâ tandhâ roko'. Tapè sè pèssè tadâ'. Ayo, noro' engko' bhâi ngamen, kita. Cuma. Bâjâ mara, lu, gak ngamen. Patennang. Gak ngamen. Wan, engko' ta' tao nabbhu gitar polana, Ger. Ih, nangko' nabbhu, ah, ora. Suara. Ora, ora. Suara fales. Ih, nangko' ini apa? Yo. Boleh, tapi kasihan, Ger. Duh, ora bisa, patennang. Kalau kata Abid, cukup yuk. Langsung ngamen yuk. Mana? Mara, ya. Tao modal gitar ya. Patennang. Suara bâ'na mega, Der? Ya, mega benar. Ara bâ'na, ra? Apa jârèya? Ara mèghâ. Ya, aku bâ'na. Ara mèghâ, aku bâ'na, ra. Mèghâ, ara bâ'na, ra. Sik-sik murem, mara. Iki nama ayo. Ada amonia, tapi. Amonia. Wah, ini dia. Mara, kopina dhuli, Wan. Coba, icang ro kopina. Tahu. Baik, baik, baik. Ra, ra. Panas tapè, ra. Enjo, enjo. Ra, panas tapè, ra. Panas apa? Nah, cangkir malolo, Wan. Oh iya, lupa ya, kok. Iya. Uh, arèya. Yang mana, yang mana? Ah, jârèya tao, Pak, jârèya buru kopi. Mara sèlènè. Mara sèlènè. Mara sèlènè lagi. Nyèlèn dhibi'. Sè minta tarènta. Ah, di, minta sèlènè. Nyèlèn-nyèlèn aja, sè ngènom, ah. Kita kok bânnya' ghâllu nyèlèn dhibi'. Kaca'na. Budakna, ya. Di, aku nyèlèn, aku. Ngènom, kok. Sèlènè kabbhi la susah kalè. San-mèsan, san-mèsan nyèlèn. Oh iya, san-mèsan ca'na, ca'na suka-suka, ca'na. Iya, orang banyak, orang banyak. Mara ra dina sakonè' èbâ ghâllu. Dâgghi' polè, ènom polè, dâgghi' ra sèlèn polè. Mara, mara, Dik. Kopina, Dik. Mara, Jil, mara, Jil, ènom, Jil, ènom, Jil. Ènom, Jil. Ènom, Jil. Uh, kala'aghi kopi. Iya, dina. Kita amala bâlâkka', Bun. Nyaman, Jil? Nyaman? Nyaman. Cengar laju. Arèya kopi apa? Jârèya sè ngoca' Kapal Apoy. Kapal Apoy? Sorona panas, kacoro. Sè ngebbul, Roy. Dâpa', Bu, nanti kok soro ngènom apoy. Tok-tok sakodhi. Uh, kalau orèng apol-kompol, ayo, èntar yuk. Yuk. Pola ollè la, Kak. Sakabelli roko'. Yuk. Mara, mara, mara. Tuh, aro, Kak. Aduh, Bu. Penuh kopi, ngambil, Kak. Enggak, pas lagi, ya, saya enggak, yo. Iya, lah, padâ bhâi. Sebelas dua belas nih, ya. Mara ngamen, pasopan, gitu. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Permisi, Pak. Ngampong ngamen, Pak? Uh, ngamen-ngamen, ta' tao karèng ta' andi' pèssè, sè ta' sara lako. Dâ-ngodâ ngamen. Kok, Dek, Dek, Pak? Èkabelli kabuka, Pak. Bâ'na minta èkabelli kabuka? Apuasa sè katello, jârèya? Sè ta' apuasa, lo. Sè ta' apuasa. Ngamen-ngamen minta èkabelli kabuka. Ya, puasa. Puasa, Pak. Jhâ' kaulâ KTP Islam, Pak. Puasa, Pak. Ya, mara tabbhu-tabbhu la. Tapè ajoget sè katello. Iya. Ajoget, ta' èberri' aja. Jâ' berri'. Udah besar, gitu ya, apa mau gitu. Ta' joget kèya? Mara joget-joget. Mara, mara, mara. Ngampong ngamen, kaulâ ngampong ngamen. Ojo lupa ngamen. Asik. Lanjut. Ayo, Kak. Ayo, Kak. Pemain bakal luar biasa. Waduh, waduh. Iya, kok tenang. Tenang. Tenang, sabar. Korbannya mah. Wah, joget, joget, joget. Dengan kopi kan lu. Terus. Hari yang mau ngelotek, mau ngelotek. Pak. Malam, Pak. Sekarang kopi manis. Jangan, jangan, jangan. Iya, turun, turun, turun. Ayo, Ger. Mana mesin naik ke mana? Coba dah, ada mesin ada yang kok ya. Ini bukan 5.000, bukan peta, Jim, ini. Ta' kèra, Maman. Bendera merah putih, merah putih. Ada gembok, ada gembok. Iya, tadi ini lah, mana? Bok, tadi, Dek. Akan merah putih. Ngampong ngamen, bulân Nyamuk. Bener ya, apa? Mènta apa? Sosok, Pak, sosok, Pak. Aduh, boleh. Baru mau mulai, bro. Lagu laporan, lagu laporan, kamu. Lemes, lemes, lemes. Lemes. Wah, bener. Pangarana sagosa, mama dâri bârâ', dâri bârâ'. Pangarana èpenta. Sing mana? Para benda kita enda. Pangarana sagosa. Mana lu, mana lu, mana lu? Mama dâri bârâ', dâri bârâ'. Lemas aja joget, udah gede dari angke. Kontes lo, pas lo. Wah, masih tak. Olar tengnga tasè'. Aman. Tapi ada candona, ada candona. Kulâ koros bennè Mari, mari, Dik. Joget ya, Ger. Ajâr, Ger. Ayo, Ger. Joget, Ger. Gada pereng mensepote mensekedek kala Ajâr. Mari, mari. Panyaman, panyaman. Ambu, ya? Ambu cokop lupa. Coba, kalau mau kopi, lupa. Lupa, lupa, Ge. Ngènom kopi dulu, Pak. Ta' puasa, ya? Ta' puasa. Ta' puasa, ta' puasa. Mau saya minta minum aku. Orang mak temuin, Pak. Arèya mau ta' puasa, anak jadi ya. Tapi jadi minum kopi. Jadi ya, penta pèssèna di kamar. Iya. Penta boleh. Jadi, juga penta boleh. Iya. Ini adalah kan puasa-puasa burung. Penta kae? Tapè. Engko' ngabi' 7.000. Padâ bâi engko' sapo, lho? Engko' tajin. Engko' ibu bulân puasa. Bulâ tajin, lho. Penta, penta, penta. Mbak, na penta ya, Ger? Iya, iya, Mbak, penta, na penta. Iya, dina penta, penta. Heeh. Apa kira? Kalau ngomong rokok lah ya. Wah, rokok aja. Iyalah. Tinggal kaulâ terros, Abi, Pak. Kalangkong, Pak. Bah, tos, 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 kelo. Yo, tuli jaga, kelo. Kenapa, Pak? Bân, tos, kelo. Emma pèssèna sè gellâ' kabbhi. Apa, Pak? Boca'na bâ'na gellâ' ngoca' puasa sè katello, jâ' arokok, gellâ' ngènom kopi, mar kemma gellur pèssèna gellur. Burung makan, Bang. Itu tak boleh nih, Kak. Wah, tak boleh. Enggak mara belli aja, bâ'na gellâ' ngoca' puasa, rè mara bâgi kabbhi. Iya, saya Bu Boy. Ya. Karo Budi jâ' katello bâi la, ya. Ulian apa nih, Kak? Udah kabuka, Kak, Pak? Kita puasa kèya, mereka belli kabuka, belli permen, Boy. Iya, iya, mara, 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 mara. Yo, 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 yo. Oh, gitu ya. Hancur dia, Bang, nih. Ya, mereka orang tak puasa. Banding kok, Ger, 7.000, Ger. Di mana 7.000 ya? Iya, 5.000, maksud di banding kok. Enggak usah bolo. Di mana bolo ya? Iya. Kita beli cawol. Beli. Di engko' ollè 5.000 aja dah. 5.000 ya? Iya. Di engko' 1.000. Di engko' 1.000 ya? Boh, di engko' sè ta' mèlo ya? Boh, arowa ya erep sè anak-anak rowa. Arowa, arowa paling sè songko' mèrèng, wa. Engko' ta' mèlo apa sakalè ya? Jadi, apa nih memang? Oh, roce. Korupsi, jura. Korupsi, korupsi. Erep, erep polana, ya. Jura, kira om, ontong kok nyelet, ya. Ya, diko, ya, diko, ya. Oke, diko, ya. Di mana, Bu? Iya. Anjo ollè dârâ. Jura, engko' tao kan yang mana? Jura sèttong jângghâr. Nah, cerek-cerek. Engko' tao kan yang mana aja, mah. Mara sate ke apa itu, yuk. Di mana, di mana, dia? Arowa dhisa. Somor Penang. Mara. Somor Penang. Yuk, mangkat susah tayo. Iya, mara, ayo. Yuk. Nah, jadi ya. Jadi dia orang kan. Last clean aja, Pak. Arèya aja mana? Ger, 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 Ger. Apa sè gorèng dulu? Waduh, ya. Gorèng. Mana, mana, mana. Mana, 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 mana. Ya, ya, mana, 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 mana. Ya, ya, kerja, kerja, kerja. Boleh. Mana kena kabel juga buka, mana? Dari, Ger. Jurwa, apa na'-kana'? Jurwa na'-kana' ngala'-ala' aja, Le'. Aduh, ayo, bukan, ayo, ayo, buru-buru, ya.